Bom dia, pessoal. Hoje vamos falar um pouco de reciclagem. Todo mundo tem um pouquinho de lixo reciclável em casa. Seja porque comprou alguma verdura e na hora de lavar jogou fora as folhas mais feias, ou seja, na hora que você está preparando algum prato, você ralou a cebola e vai jogar fora a casca ou descascou o tomate, né? Então, e ainda existem os restos da comida do dia a dia. É claro que um restinho de arroz você pode no outro dia fazer uma reciclagem fazendo um bolinho de arroz, por exemplo, né, que é muito gostoso. E no caso, mesmo assim, sempre vai ter alguma coisa para jogar fora. É que a gente faça alguma reciclagem desses resíduos orgânicos. Aqui em Curitiba, nós temos a sorte de ter a coleta seletiva. Nós temos o lixo normal, três vezes por semana, o lixo que não é lixo, ou seja, o lixo reciclável, duas vezes por semana, e temos também o lixo tóxico, que é recolhido uma vez por mês em determinados locais da capital. Ainda assim, se cada um puder fazer sua parte para reciclar alguma coisa em casa, melhor ainda, porque todos nós temos que cuidar do meio ambiente, não é só a prefeitura, o estado, o país. No meu caso, eu tenho três unidades de reciclagem. Então, o que que eu faço? Vocês vão ver como é que eu trato as sobras de comida, e até a grama que eu corto essas unidades de reciclagem, elas reaproveitam. É claro que elas também produzem alguns dejetos, e nesse caso, esses dejetos eu aproveito como adubo que coloco na minha própria grama. Então, como vocês vão ver mais para frente, você pode ter essas unidades em casa. É claro, nem todos podem, alguns moram em apartamento, outros moram em locais onde não é permitido, mas se você puder ter, é uma boa opção. Por que estou fazendo esse vídeo em dialeto? Uma parte dele em dialeto. Porque ainda existem muitas pessoas que gostam de ouvir falar o dialeto. Então, para a gente manter essa tradição, uma parte deste vídeo está em dialeto vêneto, para os que gostam, mas existe a tradução na parte inferior. Então, aproveitem. Buongiorno a tutti. Siamo qua stamatina, go pena levà su e bevesto el cafè. Ghe xe vansà de gieri na s-cianta de vina, parché sempre se fa un poco de pì, parché se pol aver fame ancora, né? Alora se fa sempre un poco de pì, ma dopo sta roba vansa. E come fa? Se la trao via qua, tel lixo, la prefeitura lo porta via. Bon, questa roba qua, lo faso la reciclagem qua a casa steso. Cosa faso? Ciapo sta roba qua e ciapo el pan che ghe xe vansà de gieri. Faso i tochi. Lo smisio, ghe meto un poco de acua, né? E faso, e lo smisio puito. Par via de che, se ghe dao el pan seco, la mia unità de tratamento de roba che vansa, la no podrà fare el so lavoro. Parché? Parché go tre unità che trata la roba vansà e no ocore che la prefeitura la porta via. Varda solo, sto qua xe un 200 grami. Ora andamo là fora a vedere la nostra unità de tratamento. Siamo qui fora e stiamo arrivando qui dove sono le tre unità che fa il trattamento. Vardele lì. E xe lì, pore bestie, che ga fame e ga sen, parché no ga gnanca acua. Varda solo, sensa acua e sensa magnare. E ghe piase de matina magnare anca ele. Alora vao dare questa roba qua, che a go parecià là rento e xe drio spetare. Ghe go trato a ele el magnare, e ele ghe piase tanto sta roba lì. Vao netare la pignata co l'acua, par darghe l'acua fresca. E dopo de fato questo, me toca netare, parché vardè là, onde ga dormio e ga sporcà, e alora bisogna netare anca là. Adeso vao darghe acua ae gaine. E pronto, e ga fato el so laoro e mi go fato el mio. No me ga costà gnente. E parché che go meso qua e gaine? Parché gh'era questo posto qua che iera sempre pien de mato, pien de l'erba e seitava netare. E alora go pensà, parché no fare un posto par meter gaine? Bon, adeso ndemo scominsiare a netare qua da drio. Prima roba che vao fare, vao fare un buso qua te a grama, e te questo buso vao metere i schiti che e gaine ga fato, sti di qua. Qua go ciapà. E ghe xe n'altra cosa, che i italiani, i so desendenti, ghe piase e gaine. Se te ase el porton verto e in fora, e se te ghe vè da rente, varda come che xe. Pronto, pronto, deso vedremo. Bon cari, go caro che ve gabia piasesto sto video e fin al prosimo. Stame ben.